जय श्री गणेश और जय जय माता सरस्वती, जय जय भारत देश। जो ये कजलिया का प्रसंग है, ये साहित्य वाकई में जैसे नदी बेतवा और ये कजलिया का प्रसंग बहुत ही रोमांचक प्रसंग है। तो बानी महारानी मेरी, अब धरत चरण को ध्यान, आ तुमरे सुमरन करे मा जड़मत होत सुजान। जड़मत होत सुजान, ध्यान जो धरत है हमेशा, और दिन दिन बाढ़े बुद्धि, कटत है जीवन का कलेसा। कह गिरधर कबराज, सुनो मम अंबे भवानी, और आल्हा का करत बखान। मैया, अरे संभारत मोरी बानी। अरे कंठ आय जावा कंठेश्वर जिभिया बैठ सरस्वती माया बैठ शारदा। बैठ शारदा। बैठ शारदा बजाओ ढोलक मा भोजन मा छाया करयो हनुमान एंद गौरी के लड़का गणनायक जू। गौरी के लड़का व गणनायक जू दिहिया का वीर जगाए दे यार। पीठी मुआरी मा भैरव आए जाओ, पीठी मुआरी मा भैरव आए जा, जोड़ी मा छाया करे भगवान, मैं सुमरन करके परमेश्वर का। सुमरन करके वा परमेश्वर का, और लेके दीनानाथ का नाम मैं त्योता सुमरा यही गांव का। वाह! और देवता, देवता, और देवता सुमरा मैं यही गांव का, देवता जानो न नाम तुम्हार, मैं तुमरे बस्ती मा गावत हूँ। तुमरे बस्ती मा अब गावत हूँ, त मोरे नया बे गोरन खालात। देखिए, अभी लेकिन बट्टेसुर में पृथ्वीराज ने डेरा डाल दिया था और माहिल को बुलाया गया था। जमुना जी की और जागा मार, ये जमुना जी की हुआ जागा मार, राजा हट बोल दैयान। कहाँ दा उतरे ते हाथन के खोली तंग बछेड़न के अरवा उतर सलीता गाऊ डलका। को सपरत है जमुना जी मा, त कोटे गा में धरावत है बा। अरा बट्टेसुर की आवे जागा मा। अरे रे जाला दीदी डावली डारो। और माहिल राजा पर दो बैठे थे पति सर मंत्री पर दिखावा जमला जी का जा धारा है। ओ भैया। जमला, जमला। जमना जी का पौआ धारा है, या छोड़े तनी पताका क्यार। जिस समय स्नान किया जमुना में, पूजा कीन्ही बट्टेश्वर के, माहिल और पृथ्वीराज, तीसरा मंत्री चंद्र बरदाई। गऊ 101 ले और विप्रन दीन्ही दान, और बटेसुरन की भूम में पृथ्वीराज चौहान। जिस समय पूजा पूरी हो गए, आभा बोली देवता क्यार, तू अरे प्रतापी राजा सुन ले, दिल्ली लौट जाओ चौहान। तू बटेसुर की या जागा मा पूजा पूरी भई तुम्हार। सन गुजर गए बादशाह और टटुआ लो सूख गए लार। कभी टड़रिया बादशाही की टटुआ लोग सूख गए लार। तब माहिल जानी अपने मन मा, अब ना बनहै काम म्वार। तब राजा ने सोचा, शंकर जी ने साफ आभा में कह दिया कि दिल्ली लौट जाओ। मरे भूप गरियाल, मरे बैल गरियाल, मरे वा लटपट टट्टू। जब मरे करकसा नार, मरे वा बलम निखट्टू, पुत्र वही मर जाए जो कुल में दाग लगावे। पुत्र वही मर जाए जो कुल में दाग लगावे, मित्र वही मर जाए यार के काम न आवे। बेन्यायी राजा मरे और उनके मरे ना रोइए, और विक्रम कहे बैताल सुनो, तबहै नींद भर सोइए। वाह भैया। और बट्टेसुर की पे अब जागा मा। क्या बात है। बट्टेसुर के ओ बट्टेसुर की पे अब जागा मा। अब राजा ने करो बेचारिया लगो पछारी ले वो रही वालो। लागो पछारी और रही वाला तो बेटा बासदेव का लाल। नारद होते ना जो कहूँ त्रेता मा। हाँ। जो करते सम्मान और उनकी रक्षा करत ये श्री कृष्ण भगवान। वाह भैया। बटेसुर मा माहिल जान गया कि लौट जाएगा राजा, तो मोखा ना मिलहै पुराने दाव। तो बटेसुर की अब जागा मा या माहिल के सुनो बयान। पत्थर ललकारो तो माहिल ले राजा सावधान का काम। या बटेसुर की अब जागा मा या माहिल ने दिया जवाब। ओ महाराज, ऐसे देवता को तुम पूजा था, सुनिए इनकी गाथा। जालंधर भस्मासुर और हिरणाकुश 10 शीश और जरासंध शिशुपाल के नाश कीन जगदीश। और जिन जिन पूजो लोहिया शंकर काले, उनका होएगा पानी आडा। ऐसा लौटा तो गढ़ का रे, ऐसा लौटा तो गढ़ दिल्ली का तारे, तुमरे जइहे मोछ का वार। नगर महोबा की जागा मा, वा को तेगा को करहिया नहाय, तो इकलो बरमा है महोबे में लेते लूट महोबा गाँव। बात मान के पृथ्वीराज, लेकिन महोबा के आने के लिए बीच में सिरसा पड़ता था एक चौकी, जहाँ पे रहा है मरद मलखान। जानी माहिल अपने मन मा हिउँ ना बन्हे काम मुआर तो वैसे बोले बासा से। तो वैसे बोले बासा से राजा सावधान का काम। तू आगे वाहन मोर चलिए यो दल चलू पछारी जाए। तू बट्टे सुर की यो जागा मा। बट्टे सुर की यो जागा मत डेरा तंबू दे लदा। आगे वाहन भव माहिल का, अब पाछी दल चलत है बहादुर के आर। दबे तराटी व जमुना जी के, तब उतरत घाटे आगरा क्यारवा पानी पी पी रास्ता काटे। ओ पानी पी पी व रास्ता काटा, त कहूँ कहूँ डारे भौरिया खात। तब तरहटी व जमुना जी के तो चढ़ गए शहर काल पियान। प्रिय श्रोता बंधुओं, माहिल इसलिए उल्टा लेके आया कि कहीं सिरसा में सीधे पड़ गए तो रास्ता रोक ले मलखान। रास्ता रोक ले मलखान, इसलिए माहिल जमुना का किनारा धर के कालपी में, अरे शहर कालपी की अब जगह मा, अरे राजा ने हट बोल दैया लो। अहो तब उतरा ता अब हाथ इनके तो हूँ खुल गए तंग बछेड़न क्या जहाँ वो तरसली ता गाऊ कल का। उतर सलीता व गाऊ टनका तर रब्बन ते बैले दई ढेलवा। को को छत्ती मुगदर भावे, तो को तेगा में धरा रे बार। तो तमुआ लग गो बासाय का झंडा रहो फरारा खाए। लेकिन माहिल विचार करता है, अस राजा से लाग बतान, ए महाराज, आज्ञा दे दे काल पीमा, देखो उरई का दरबार। डेरा हुमसायो मौके से दावो नगर महोबा कर मैं 3 दिना के भीरत भीतर। मैं 3 दिना के भीतर भीतर यही हो सुनो महोबा गाँव। यहाँ तो माहिल राजा पृथ्वीराज से आदेश मांग करके उरई को चला गया। अब सेना चलत ही कालपी से महोबा के सूदे लगाए, तो लमसर वाली पे अब जागा भे, यो मटरा भे पारे टुराया, मबई कुरहाना मर गाया लो। मबई कुरहाना या मो, आलो पहली फौज बहादुर त्यार। शहर जलालपुर एक नगर, और ऊपर खनवट खोर, और कलकी गंगा बहत जाओ उत्तर दिशा की ओर। हो गया उतारा धौहल, बरमा नदी हैल गए आन। तो ग्राम मोहरा की जागा बे थाना दब मुस्करा क्यार। यहाँ जी बसवट की जागा बे यो खल्ला भी परे टुपा पर रवि दुलारा दावे आवे। तू ग्राम रे भाई की यो जागा बे, यो दल जात बादशाह क्या जब रियासत दा भी चरखारी के। उस रियासत दाब को चरखारी राजा ने हट बोल दइयान। 100 सावंत पृथ्वीराज ने और तमुआ लए बुलाय, और सबको राजा या मौके मा खूब रहो समझाय। क्या बता रहा है पृथ्वीराज कि मैं जाके सालहट के रमना मा डेरा डारी हूँ और घेरो महोबा गांव। वा दिन नाग पंचमी का दिन था, जब पृथ्वीराज महोबा से आक्रमण किया है महोबा में दिल्ली से। जब माहिल पोछा ते वो रही, मैं अपनो जो दरबार दिखा पे लड़का काल घो माहिल सुत का। तू नंगर महोबा की जागा मा। तो नगर महोबा की जागा का अभई चलो कूच करवा। कि देखो कजलिया गढ़ महोबे का, मेला देखो किरतुआ क्यार। तो माहिल से उरई पहुंचने से पहले अभई चला गया था महोबा। जब पता किया गया तो बताया कि अभई महोबा चले गए महाराज। तो माहिल ने एक रात रुका उरई, तुरते करा पयान। या लीली घोड़ी का साजा ते गम पीठी में भव वसवार। ग्राम मोखरी की जागा सूधो टूट परत है परिहार। डाला दाबत कुसमिलिया का, तब उतरत है आके मुहाना घाट। ग्रामे चिकासी अरे उठा काढ़ गावा के पूरी निकार गा राटिया परायर खेरा दबाए माँ। परायर खेरा दबाए माँ तो बरमा नदी है लगवान। गौहानी पथलौड़ी कढ़ गा, कैथी बदनपुरा मंझियाए। तो गहरारी की अब जागा बे गुड़गो गुढ़ा गांव में जाए। लेकिन क्या दशा थी महोबा की, राजा ने आदेश कर दिया था, घेरो जल्द महोबा गांव। तो नगर महोबा की जागा मा सेना बढ़े बहादुर त्यार, या सूपा करहारा पचपहरा लो। सूबा कढ़ारा पद पहरा लो चंदपुरवा को दबू मैदान। ग्राम मिलिया यो भैंसारी, दाबो ग्राम छिकारा जाए। या चौकी दब गए श्रीनगर के, दब गए बीजानगर के पार। अरा रा रा, जो चरवाहे थे, जो गौएं चरा रहे डांगन मा, हल्ला सुनो तो पहाड़न में चढ़ के ऊपर देख रहे हैं। कहाँ? जो चांदू का पहाड़ था, इस पे चढ़ के देख रहे चारों तरफ। जैसे अषाढ़ में आंधी आवे और खेतन से उड़ते लूड़ के लूड़, ऐसे दल आवत है बादशाह का। अरे हाथी का बिदो है सूंड मा सूंड। तरफ से देखा देखा कि एकदम सेना की टुकड़ी की टुकड़ी आ रही। भगे बरेदी व चरवाहे। तू भाग बरेदी व चरवाहे, गढ़ मोहबे के पकड़ गए रार। या माहिल राजा वा मौके मा चरखारी मा करे विचार पे पूछी राजा वो रही वाला। जब पूछे राजा वो रही वाला, तब सेना ने दऊ बता कि सालट वाले और रमनामा डेरा डार पर वो चौहान। उसी समय मोड़ दई बाग घोड़ी के, सूपा होके सालट का दाब जात है मैदान। तमुआ लागो पृथ्वीराज का, हुई माहिल के गर्द उड़ान। यहाँ बरेदी डांगन वाले, अरा रा रा, पश्चिम के दोरे भी खुसत है जा। बाएं खा छोड़ दओ सर कीरत, मोहबा महल गयान। तो नगर महोबा की अब जागा मा चरवाहिन ने कर दओ पयान। बाबा। ओ डोंगर दउआ के अब द्वारे भेत, अब बनिया का निकर गए द्वारवा हिरिया बरियन के द्वारे भेत। हिरिया बरियन के अब द्वारे भेत, और दावत है बंगला का मैदान। लगो दईबा परमाले का, ऐसे ही लगो हतो दरबार। जहाँ 12 जोड़ी नचे पतुरिया, 13 जोड़ी भमैयन क्यार। लड़का छोटो गंधीगर का, यो बंगला का करत है मार। चलो बरेदी डांगन की, लेकिन इतना घबरा गए रहा कि जो कांधे में लट्ठ धरे रहा है, वह ना उतारो बरेदन ना। यो बंगला महल गयान। जब निंगा बदल गए परमाले का, इधर वाहिर मा पर निंगाओ। धर ललकारो, ए जगनायक, पकड़ लो इस चरवाहों को, कोल्हू मा पेर देव जाए। बंगला वाली पे अब जागा मा तो हमारे यादा टूर दैयान। आ रा रा रा! अब सुध आई चरवाहन को, कांधे से लाठी लेत हैं उतार। पकड़ लो। बोले, महाराज, खता माफ हो जाव। लो, कैसे आए बंगला में? चरवाहन ने दियो जवाब, ओ महाराज, ऐसे दल आवत है कौनो राजा का, छोड़े है तनी पताका क्यार। सहनाई रमतूला बाजत, बाजे तुरही औ कंडाल। जब सेना के बात राजा के कान में पड़ गए, तो जगनायक से कहत है सुनाए, बेटा, मोखा आगम ऐसो लगत कि कनवज ते आए गे बनाफर राव, तो लाखन राना खा संग लेके पवनी लूटी महोबा क्यार। तू पता लगा लिया कटरा में कि मारू कोने वीर कया पे बिलम लगाई जगनायक ना। तू बिलम लगाई जगनायक ना, यो कटरा मा करू पयान। सब राजाओं के झंडों की पहचान अलग-अलग थी। जब जगनायक ने पूरब, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण चारों कोनन फेंकी निगाह, तो झंडा दिखात है पृथ्वीराज का। तो हुआँ से भगत है बिरतिया ज्वालो। मंगला बाली पयो राजा मा जगनायक के परगने नंगा इंदा जोड़े गदुरिया ले असवाला थे। जोड़े गदुरिया पवा बोलत पर राजा सुन ले हमारी बात। ना चढ़ आए लाखन राना, ना चढ़ आए बनाफर राव। मालिक, देखे खे कजलिया तुमरे नगर के, मालिक, समधी आ गओ तुम्हार। आ रा रा रा! सन्न गुजर गए परमालिक, मुहिया डोले बत्तीसों दांत। इसी प्रकार से बंगला में हलचल मच गई। आदेश कर दिया राजा, चारों फाटक बंद करा, मोहबे वाले बीच मैदान। जवान 25 काले पहरा तुरते डबल दियो करवाए। ले ले तो पे बड़ी रात की दरवाजे मा दियो रुपा भर बारूद डरा दे गोला। जब ऊधम करे महोबा मा, बत्तन देवी आग लगवाए। जब तो पैदा की जय महोबे मत कोसक डेढ़ धुआं उड़ जा। जो आदेश कर दिया राजा, जग ने खड़ो हतो तैयार। ये तो महोबा का विवरण हुआ। किया साल हटका सुना बखान। बताया था पंडित जी ने, अगर नारद होत ना त्रेता मा, रामायण या लिखी ना जात। जो शकुनी होते ना द्वापर मा, तो भारत युद्ध होए का ना। जो होते माहिल ना कलयुग मा। अगर होत ना माहिल कलयुग मा, साखा चले सूर मन नाय। तो बुंदेलखंड की सुनो कहानी, बुंदेलों की बानी में। तो पानीदार यहाँ का पानी, तो वाग यहाँ के पानी में। ये बुंदेलखंड सब खंडों से अलग। यहाँ